La, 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 la. Oh, la cour, c'est... Pardon. Bonsoir. Je suis fonctionnaire, moi. Oui, je travaille au CHD de Bellepierre en réanimation. Je suis infirmière. Si, je gagne 16 500 francs par mois. Je suis fonctionnaire, moi. Je voulais me marier avec un zorèy, moi. Mais seulement, j'ai pas trouvé. Il y avait un caf tabac qui passait, j'ai pris. Ben oui, ben. Mais mon mari travaille pas, lui. Mais sinon, je suis une femme heureuse, hein. J'ai un petit garçon, il s'appelle Zinedine. Si. Eh ben, seulement mon mari travaille pas, là. Il pourrait au moins nettoyer la cour, hein. Je vais l'appeler. Il faut mettre la pause pour appeler son mari. Eh, Didier Jean-Roland. Oui, chéri, mi vien, mwin la antrinn gard in film Bruce Lee. Eh, Didier Jean-Roland. Chéri, atann in instan, mi vien. Il y a pas de film Bruce Lee, Didier Jean-Roland, tu viens. Shak foi paréy. Didier Jean-Roland, i di film Bruce Lee. Didier Jean-Roland, i di film Bruce Lee. Isi, a, putain. Oui, chéri, oui, chéri. Mon chéri, l'amour, la croûte, boubou. Didier Jean-Roland. Oui. La cour, là, c'est pas propre, hein. Oui, chéri, ben, vien nétoiyé talèr, la. Parle français. J'ai nettoyé tout à l'heure. Je suis d'accord, mon amour, mais je t'explique. Je veux les arbres fruitiers, mais je ne veux pas les feuilles par terre. On est d'accord ? Chéri, mé pa mon fot si fèy i tonm toultan. Parle français. Chérie, c'est pas de ma faute si les feuilles tombent à chaque instant. D'accord. Didier Jean-Roland, est-ce que tu m'aimes ? Hein ? Hein ? Est-ce que tu m'aimes ? Hein ? J'entends pas. Oui. Hein ? Oui. Ah ! Qui c'est qui va préparer ta petite boîte de pilchard ? Sé ou, chéri ? Eh ben alors. Eh, chéri. Oui, mon amour. Ou kroi ke si mi nétoy la kour prop, oui, olié fé pilchard, fé in stèk ? J'ai un gros steak pour toi, là. Mi gingn pi, mi gingn pi. Mi gingn pi, èk in fanm konmsa, té. 24 èr si 24. 24 èr si 24. Matin, midi é soir, dan mon bazar. 365 zour de lané. Èk fanm-la, mi di aou, sa i ponp amwin lèr, sa i ponp amwin lèr. Èk li, bouz pi, réspir pi. Mi di aou, 365 zour, amwin an apné. Gingn pi. Mi di aou, zordi té fèt dé mèr. Dabitid mi donn zoli kado. Toultan mi ashté lor, zordi ma donn plaké. Mi di aou, sérié, sa mwin, ma fini éséy tout manièr débaras amwin fanm-la, té. Tout manièr ma fini éséy. Mi di aou, in kou ma éséy vann sa o zansèr. In boug la ashté. In semèn ansuit, lo boug la ni la pèy amwin pou pran mon fanm. Mi di aou, mi gingn pi. Mi di aou, in kou dépitasion si mwin, mi di, mi gingn pi, mi gingn pi. Ma désann an vil, ma pran 2 mèt la kord. Mi di, mi sa pann amwin. Ma monté anlèr in pié papay, lo bransh la kasé. Mi di aou, ah, la vi lé rid pou lom, in. Mi di aou, ma fini éséy donn sa la nat. Mon pasé i dièz, in. Mi di aou, mor-o-ra, in mèrd, ali la mèm. É, mi di aou, é lo soir, kom mi dor, ma la pèr, mi koné sé in fanm tèlman grin ke lo soir, kom mi dor la, mi di aou, mi dor in zié ouvèr, in zié fèrmé. Non, mé lé vré, èk tout sa zafèr i ariv dan zournal, bann fanm i vid luil sho dan zorèy zot boug. In ? I donn mor-o-ra. Mi di aou, ma la pèr, mèm kan i ariv pou manzé, kan i ariv lèr pou manzé. Mi di aou, a shak foi mi ariv pas a tab, mi di aou, promié boushé, mi donn lo shien pou gouté. Non, lé vré. Oubien sinon, mi di in kamarad, vien manzé la kaz. Hein ? É mi di aou, mi gingn pi, mi gingn pi, mi gingn pi. Mé sa la fot kisa osi ? Sa la fot lo zonm mèm. Lo zonm tro makrozi. Non, mé lé vré. Mé bon, ou pé bouké konmsa dèyèr la. Mwin, i bouz pa, sa pèr zot fanm. Mi sa ouvèr lasosiasion, mwin la. Om bati. Mi gingn pi, mi gingn pi. Solman, mi di aou, mi plèr konmsa, mé o fon, mi doi pa tro pléré non pli, parske mwin, mi travay pa, mwin. Mwin, sé in om o foiyé, mwin. Bin, ma tonm, mi na la shans, ma tonm si in pié dri, wa. Bin, travay lopital, gingn 16 000 fran. Mi di aou, parske mwin, koi fé, mi parès ? Non, mwin na lartroz. Wa, gard sa, in. I oi pa, mé, in, lé intérièr. Tout mon soufrans lé andan. I fé rir zot. A bien di aou, in, lo malèr dé zin fé lo bonèr dé zot. In ? Té, mi di aou. A di aou, sa i vé dé frui, mé i vé pa lé fèy tonm. Koman mi fé, té ? Mi pa Bondié, mwin. Mi di aou, wé, in zour, si kontinié konmsa, mi fout, fé dé pèt pié d'boi, alé ansanm. Mi di aou, sérié, bien. Ah, ben, c'est bon, je vois qu'il est là. Y a personne ? Ou pa pèrsone ? Ah, s'il vous plaît, y a personne ? Sa figir konmsa, ou la vi sa gran matin, out zourné lé fini. S'il vous plaît, monsieur, y a personne ? Oh, oh, s'il vous plaît, monsieur. Mais il est bouché, lui, hein. Bien. Didier Jean-Roland. Oui, chérie. Tu vois pas qu'il y a notre voisin zorèy qui te crie depuis tout à l'heure ? Ah, je vois pas. Bonjour. Voisin zorèy. Ouh, ouh, voisin zorèy. Ah, ouh. Bonjour. J'aime beaucoup ces blancs, hein. Oui, oui, non, j'étais venu voir. C'est joli. Oui, chéri, chéri, lé bon, ma okipé, in. Ma okipé, in. Alé fé kui mon bapi, sa. Oui, mon amour, à tout à l'heure. Bonjour monsieur, comment allez-vous ? Bonjour, lé bien. Ou vien arivé la, sé vou rantré ? Oui, c'est gentil, merci. Dites-moi, oui, je passais devant là et je vous voyais dans la cour en train de balayer. Je me dis, tiens, c'est l'occasion pour aller voir un coup le voisin, hein. Hein ? Oui, parce que ma femme et moi, on s'est installés à côté il y a un mois, hein. Ah, ma vi zot arivé. Ah bon ? Zot arivé le soir vèr 11 èr konmsa. Oui, oui. Enfin, mi espionn pa, in. Ouais. Ouais, enfin donc, ça fait un mois qu'on est là et, bon, on travaille toute la journée, on n'avait pas l'occasion de faire connaissance avec le voisinage, hein. Ah. Et là, je vous vois dans la cour, je dis, tiens, c'est l'occasion, je vais aller voir le voisin. Non, mé mi vé dir konmsa, mèm si dan 10 an té pankor fé konésans, té pa in gran malèr, in ? Ouais, vous allez m'excuser, mais moi, au niveau du créole, je comprends pas bien, hein. Ah bon, tu ne comprends pas le créole, alors ? Ben non, ça fait un mois qu'on est là, hein. Ah. Ben, bienvenue. La Moukat. Enchanté, moi c'est Patrick Dupont, donc vous c'est la Moukat alors, hein. Dites-moi, monsieur la Moukat, vous avez bien un petit garçon, non ? Ah oui, Zinedine. Ah. Zinedine Zidane. Zinedine, ouais. Oui, sympathique, hein ? Il est à vous. Oui, oui, bah, écoutez, je voulais vous poser une question, hein, parce que ma femme et moi, tous les matins, on va travailler, hein. Au fait, nous, on travaille tous les jours, je veux dire, on part le matin, vous êtes dans la cour, on revient le soir, vous êtes dans la cour. Vous travaillez pas, vous ? Non, non. Ah. Ah, mwin sé in om o foiyé, mwin. Ah, ben écoutez, je viens de créer une société, je cherche des gens pour travailler. Vous voulez que je vous embauche ? Ah, ou lé fou, mi tienbo pa mon kont travay, mwin. Ah, s'il vous plaît, j'ai pas compris, là. Hein ? Non. Oui. Mi di aou, amwin la. Oui. Mwin sé in om o foiyé. Oui. Mwin la tonm si in pié dri. Ah. Et vous êtes fait mal ? Kouyon, té. Préfèr pa réponn ali. Bon, écoutez, on reverra ça une autre fois, hein. Bon, en parlant du petit Zinedine, là. Oui. Oui. Tous les matins, quand je passe devant le portail, là, il est là. Oui. Et quand on passe devant lui, il lève la main et il dit : « Ma kounish aou, ma kounish aou. » Ça veut dire quoi, ça ? Ben sa, sa vé dir konmsa ke, bienvenue, enchanté de vous connaître, lé kontan de voir aou. Ah. Ouais. Écoutez, monsieur la Moukat, ma kounish aou, ma kounish aou. Avec beaucoup de plaisir. Dites-moi, bon, puisqu'on parle du petit Zinedine, là, il y a un problème, hein ? Ah, déjà ? Ah oui, il y a un problème. Hier matin, on est allé travailler, on avait à peine le dos tourné. Ah, zot té travay, ma vi, zot na gro loto tout. Ouais, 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 bon. Il est rentré dans la cour, il a cassé toutes les mangues sur le pied, hein. Pa vré ? Toutes les mangues, il n'y en a plus une debout, monsieur. Zinedine ? Oui, le petit, là, il est monté, il a tout cassé. Ah, non, mi vé dir aou konmsa, lo frèr. Oui. In ti marmay konm Zinedine, la. Oui. Li oi tout bann gramoun i kas mang pou alé fé rougay. Ali, li osi kas mang, mé sa i apous sa, lo frèr, in, sa pa grav, sa. Bon, d'accord, bon, ben, écoutez, en cassant les mangues, il m'a écrasé toutes les fleurs dans la cour. Eh ? Alors, qu'est-ce qu'on fait ? Non, mi vé dir, in ti marmay konm Zinedine, mésyé. Oi, in ti marmay konmsa. Hein ? Li gingn pa fé la diférans ant flèr é zèrb, li. Ali èk son bann ti kamarad, té kalkil in karo zèrb, sa la roul dedan. Mé zèrb, li apous sa. Oui, bon, d'accord. Mais écoutez-moi, monsieur la Moucate, après, il a pris des cailloux, il m'a cassé toutes les vitres. Ah, ah. Toutes les vitres de la maison sont cassées. Alors, je sais pas, moi, intervenez, hein, parce que moi, je vais vous dire, hein, on aura des problèmes de voisinage, hein. Ah oui. Ah, là, il faut faire quelque chose, hein. Non, là, il faut que j'intervienne. Ah, bah oui. Mi vé dir aou, la, non, là, il faut que j'intervienne, hein. Ah, bah oui. Parske mi vé dir aou konmsa. Zordi, li la fé in afèr konmsa out kaz. Mi di aou, lé pa grav. Bon, imazine li fé sa la kaz. Hein ? Avèk in fanm konm moin néna. Ay, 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 sa fout fé si moin. Eh, dites-moi, j'ai pas bien compris, là, ce que vous avez dit, là. Non, mi èksplik aou. Ouais, bon. Hein, mé ma koriz momon, ma, hein. Ah, bah oui, je veux dire, bon. Ma kri ali, hein. Ouais. Zinedine ! Zinedine, vien, mon papa i yèm, vien, vien, Zinedine, vien, papa i yèm, Zinedine, vien, vien, vien. Di bonjour, mésyé, di bonjour. Bonjour, Zinedine. Di bonjour, mésyé. Ça va ? Hein ? Dis-moi, tu as fait des bêtises hier, hein ? Hein ? Ou la rant dan la kour, mésyé ? C'est pas bien, hein ? Hein ? Ou la kas mang ? Hein ? Bon, les mangues, c'est pas grave, mais les carreaux, hein ? On casse pas les vitres. Hein ? Konbien de foi papa i di rant pa dan la kour moun, hein ? Konbien de foi ? Moun di ki ta malad, té, rant pa dan la kour moun. Hein, malad, té, va dans ta chambre. Va dans ta... Tu as vu ? La peur, c'est pas un couillon, hein ? Ah ! Non, enfin, monsieur, oui, mais j'ai bien vu, mais on ne tape pas un enfant avec un manche à balai. Non, mésyé, ouais, marmay la. Dépi tan pti la, si ou lès pous tort, sa pran in pé d'boi pou le bézé kan lé gran. Oui, mais enfin, on aurait pu lui expliquer avec des mots, tranquillement, je veux dire. Sé in kaf konm moin, la, sèt po, li di, sa y est, on casse le couille. Oui, enfin, bon, écoutez, l'incident est clos, hein. Inquiète pas. Mais bien sûr, allez. Bon, ce sera avec plaisir que je vous verrai à la maison. Didier Jean-Roland. Oui, chérie. Oh, monsieur le voisin zoreil, vous êtes encore là ? Ah oui, madame la Moucate, et je voulais vous dire, ma kouni chao, ma kouni chao. Sé, ma èksplik aou. Apré. Apré, ma èksplik aou. Sé, hein. Didier Jean-Roland. Oui, chérie. Je viens de voir le petit Zinedine qui partait dans sa chambre en pleurant. Est-ce normal ? Oui, chérie, je lui ai foutu un coquement. Pardon ? Je lui ai foutu un coquement. Et pourquoi donc ? Mais parce qu'il était entré dans la cour du voisin zoreil, là, oui, et il a cassé des mangues. Ah, c'est vrai ? Eh oui, hier matin, on est allé travailler, il est rentré dans... É pou dé mang, mon zanfan i gingn bèzman konmsa ? Comment ? Non, mi demann aou si pou dé mang, mon zanfan i gingn bèzman konmsa. Non, chérie. Ou fèrm out gèl, ou. Parske si ou vé dé mang, ou vien kriy amoin, mi kas si le pié, ou ranpli aou, out fanm, tout out famiy. Mé pa bezoin fé la intérésan, ou sort de out super villa laba, ou fé gingn mon zanfan bèzman konmsa. Non, chérie. Ou fèrm out gèl, ou. Ah, mais madame... Ou la bien konpri sé ke ma la di aou, mi intèrdi, ou antann, hein ? Mais madame, je... Ah, ma fini èk ou. Chérie, je... Ah, ou mon mal makro. Chérie, non. Non. Mi intèrdi aou poz la min si mon zanfan. Parske ou koné pa kosa i vé dir 9 moi de grossesse. Et la Moucate, ici, vous arrivez là. Ou koné pa kosa i vé dir 7 heures contraction. Mais enfin, monsieur la Moucate, acceptez. Ou koné pa kosa i vé dir l'épisiotomie. Poz pa la min si mon zanfan, ma vid luil so dan out zorèy, sa pa pou matrikil, mon kaf. Ou konpran sak mi vé dir aou ? Poz pa la min si mon zanfan, ou antann ? Écoutez, s'il vous plaît, permettez-moi d'intervenir, vous avez tort, hein. Hein ? Je dis que vous avez tort. Kosa i fé, mon fanm lé tort ? Oui. Kosa ou la di, hein ? Oui. Mon fanm lé tort ? J'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça, j'ai dit simplement qu'on s'était pas compris. Je veux dire, mais non, monsieur. Hein ? Sé in fanm lé tort, sa ? Di amoin. Sé in fanm lé tort ? Hein ? Mais monsieur, c'est pas ça. J'ai dit simplement qu'on s'était pas compris, c'est tout. Di pardon. Di pardon, mon fanm. Comment ? Di pardon, mon fanm. Oh, mais écoutez, oui, je veux bien m'excuser. Atann, Zinedine. Di pardon. Apré, apré, Zinedine. Zinedine, vien, momon. Hein ? Zinedine, vien, momon. Mon fanm lé tort. Tala bien, di amoin, té la ? Mais moi, monsieur, mais calmez-vous. Di pardon, mon zanfan. Comment ? Di pardon, mon zanfan. Non, mais ça va pas, il est rentré chez moi, il a cassé. Di pardon, mon zanfan. Non, mais ça va pas. Vous aurez de mes nouvelles, vous deux. Vous aurez de mes nouvelles. Vous aurez de mes nouvelles. Va dans ta chambre. Mon fanm lé tort. Zali, mèt ali bien èk moin, hein ? Ah. Kan ki lé gayar manzé dan plim, koi. Ah. Chéri, alon manz ton stèk, don. Alon.